Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Можгаысь вокзал куарусёнэ усьтэмын луоз. Нош карысь сюресъёсты кык-куинь ар куспын выльдозы. Азьпала ужъёсты шараяз Элькунлэн тӧроез. 125 миллион манет висъямын школа лыдӟиськонниосысь учебникъёсты выльдыны. Пӧлысьтыз ог 6 миллионэз йӧскалык учебникъёслы чакламын. Мултан уж йылпумъяськем дырысен 125 ар. Солы сӥзьыса Ижкарын конференция радъяськиз. Ужрадэ пӧртэм каръёсысь тодосчиос вуизы. Трос нылпиё, секыт югдуре шедем семьяосысь удмурт пиналъёс понна «Тулкым» лагерь ужа. Туэ со укмысэтӥ сменазэ усьтӥз. Можгаын 9-тӥ куарусёнэ выль вокзал усьтӥськоз. Юрт одӥг луоз поезд но автобус пассажиръёс понна. Вокзалэз усьтонэ возьмало РЖД компанилэсь кивалтӥсьёссэ, вераз Элькунлэн тӧроез Можгае вуылыкуз. Александр Бречалов нырысь ик Можгаысь валтӥсь предприятиосы пыраз. «Красная звезда» но «Свет» заводъёслэн инвестици ӵектосъёсынызы тодматскиз. Бӧрысь карын улӥсьёсын кема возьмам объекте, али лэсьтӥськись нылпи поликлиникае. Вужаз эмъяськонниын инты уг тырмы пациентъёслы но, врачъёслы но. Элькунлэн тӧроез пумиськылӥз карын улӥсьёсын но. Тужгес но ӵем ӝутэм юан — сюресъёс. Татын соос 37 процентэз гинэ куронъёслы тупало. Ну, ключевой вопрос в настоящий момент — это дороги. Потому что примерно 37% дорог в нормативном состоянии из 159 километров, это самый низкий показатель нормативности дорог из городов Удмуртской Республики. Поэтому за 2-3 года последующих мы должны его довести до 65-70% нормативности. Элькунлэн тӧроез озьы ик пусйиз: Можгаын улонэз воштоз мукетыз объект но. Татын очистнойёсты лэсьто. Та туж кулэ угет Можгаын ноку ӧй вал. Ужъёсты быдэстыны чакламын вуоно арын. Соин ӵош шӧдскымон воштӥськонъёс витё эм удысэз Удмуртиын. Федерал программаосын шаерысь 30 эмъяськонниосын выльдон ужъёс ортчозы. Лэсьтӥськисьёс ужалозы Вавож, Сюмси, Сьӧлта ёрос эмъяськонниослэн стационаръёсазы, озьы ик Нылгаысь больницаын, Лынгаысь амбулаториын но Дэбес, Грах но Якшур-Бӧдья ёросъёсысь ФАП-ъёсын. Выльдон ужъёслы федерал бюджетысь 137 миллион манет висъяськоз. Эмчиослы кулэясько Грах ёросын. Котькытын сямен, татын но сюбег ӧръёсъя ӧнерчиос ӧвӧлэн секыт. Осконзы «Земский доктор» программалы. Конечно, кадровый дефицит милям вань, и средний звено медперсонал, и врачъёс тоже уг тырмо. Пенсионного возраста ужало ни лор-врач, врач-психиатр, 70-лэсь больше ар. Таяз аре возьмаськом, должен ми доры лыктыны врач-педиатр, возьмаськом, фельдшерский-акушерский пунктын должен луыны медработник, «Земский врач» программая. Ижкарын улӥсьёслэсь чагыр эстӥськонэз корка дорозязы дунтэк кыскыны куриськонъёссэс возьмало. Индустриальной ёросын догазификация программая 895 корка сюре. Та дырлы соос пӧлысь 2 процентэз сяна газ кыскыны куронъёссэс ӧз сёто на. Югдур трослы уг висъяськы шоркарысь мукет ёросъёсын но. Индустрия ёросын но, тани тодӥськомы, 18 гинэ адямиос сётэмын заявление. Мукет ёросъёсын со тросгес, кытыназ 20-лэсь тросгес, кытыназ 30-лэсь тросгес, но тани милям ёросамы 18 гинэ заявление пока сётэмын. Но огезлы огез вераса, может, ещё всё равно заявлениос, мон малпасько, вуозы на ай шуыса, и та уж мыноз. Тодады вайытом: чагыр эстӥськонэз корка дорозь кыскыны куриськонъёсты басьто ёрос но кар администрациосын, «Газпромлэн» ёзосъёсаз, озьы ик МФЦ-осын. Догазификация программая элькунысьтымы 120 сюрс пала юртъер сюре. Соя нырысетӥосаз коркаос доры чагыр эстӥськон вуттӥзы ни. Выль дышетскон арысен нылпи садъёсты школаосты сямен ик ӧнерлыко охрана утёз. Со сярысь верамын вал Ижкар дышетӥсьёслэн конференциязы. Но со понна анай-атайёслы тыроно уз луы, уксё висъяськоз элькун бюджетысь. Ижкарлы ӧнерлыко охрана понна тыриськонъёслы чакламын 92 миллион манет. Школаосты соос утьыны кутскозы 1-тӥ куарусёнысен, нош нылпи садъёсты — 1-тӥ коньывуонысен. Ватсалом на, выль дышетскон арысен бюджет чотын 1009 школа-садъёс ӧнерлыко охранаен утиськозы. Та ужлы 300 миллион манет котыр уксё висъямын. Со ӝыны арлы тырмыны кулэ, охрана уен-нуналэн ужалоз. Элькунысьтымы школа лыдӟиськонниосы 280 сюрс пала выль учебникъёс вуозы. Со понна элькун бюджетысь 125 миллион манет уксё висъямын. Пӧлысьтыз ог 6 миллион манет йӧскалык учебникъёслы, удмурт, бигер, пор кылъёсъя но литературая чакламын. Соос 1-тӥ куарусёнозь вуыны кулэ. Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт школаын та нуналъёсы пиналъёс учебникъёс басьяло ни. 12, 74. Обложки есть. Анна Русских туэ укмысэтӥ классэ потӥз. Школае учебникъёслы лыктӥз. Выльёсыз вуэмын ӧвӧл ай, но таосыз но умой утиськемын. Взяла новые учебники, сейчас приду домой, обложу. Очень приятно держать в руках, такие чистые, и было бы хорошо сохранить их до конца девятого класса. В школе очень много таких ребят, которые относятся небрежно к новым учебникам и не обкладывают их. Даже становится жалко за учебники. Учебникъёсты нылпиосын ӵош ар ӵоже эскериськом, шуэ библиотекарь Ираида Вахрушева. Вань-а обложкаез, закладкаез, ӧвӧл ке, линейкаын верано луо. Дышетскон книгаос вить арлы чакламын. Ӟеч учкытэк, сомында уз утиське. Собере дырызлэсь вазь вужмем книгаосты пиналъёслы сётэм но уг поты, ватса библиотекарь. Учебникъёсты нош выльёсыныз воштон понна куриськон гожтоно. Кыӵе кулэ, ваньмыз ӝеганъёстэк вуэ. География туэ лыктоз седьмой классы выль. Остальнойёсыз воштӥм вал ини. География, новейшая история, седьмой классы лыктоз, технология выль лыктоз. Ваньмызлы на 100% учебникен обеспечить кариськом. Туннэ нуналлы лыктӥзы на 6, 7, 8, 9, 10 «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» вуэмын, соос методкабинетэ мыноно, ваёно, и 1 сентябрьлы ми сое вуттомы, лэсьтомы, вуттомы. Туэ дышетскон арын Ӵошкыт школаын 112 пиналъёс тодон-валан люкалозы. Нырысьсэ партаос сьӧры 14-ез пуксёзы. Школаез котьку сямен нырысетӥ куарусёнлы выльдӥзы. Одӥг люкетысьтыз шунтӥськон сӧзнэтсэ тупатӥзы. Дышетскон кабинетъёсысь, сиськонниысь борддоръёссэ, выжъёссэ, вӧлдэтъёссэ буязы. Укнооссы нош вылесь, соосты азьвыл аръёсы вошъязы. Ну, вань, конечно, шуг-секытъёсмы но, туннэ нуналлы дышетӥсьёсмы уг тырмо, географиен, химиен дышетӥсьмы ӧвӧл, малы ке шуоно, та предметъёс учебный планын часъёсыз ӧжыт, соин ик ставка уг лу, соин секыт луэ. Английскиен дышетӥсьёсмы кык ар совместительёс ужало ини. Озьы 17 дышетӥсьёс пӧлысь ӝыныез мукет школаосын но ужало на. Нош Ӵошкыт дышетсконни туж бадӟым, югыт, шулдыр. Пиналъёс но лябесь ӧвӧл. Кылсярысь, туэ ЕГЭ-лэн йылпумъянъёсызъя та школа ёросын кыкетӥ интые потӥз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Дышетонъя Россия министерство олимпиадаосъя куронъёсты кужмоятыны но ЕГЭ сётонэз эскерыны чакла. Герӟаськемын со 100 балл люканы быгатэм пиналъёс трос луэмен, вераз министр Валерий Фальков. Министр пусйиз, туннэ ЕГЭ-я 100 балл люкам но олимпиадаосын вормем пиналъёслэн лыдзы вузъёсын бюджет интыослэсь тросгес луэ. Соин кулэяськон вань олимпиадаосъя куронъёсты кужмоятыны. Со сяна, Минпросвещение но Рособрнадзор чаклан уж ортчытоз ЕГЭ-осын тужгес но трос 100 балл люкам тодметъёсъя. Шаерамы Мултан уж йылпумъяськем дырысен 125 ар тырмонлы сӥзем огъя Россия конференция усьтӥськиз. Радъяськоз со кык нунал ӵоже Ижкарын но Кизнер ёросысь Короленко черкогуртын. Ужрадэ пырисько пӧртэм каръёсысь тодосчиос. Туннэ конференцие соос Мултан ужлы сӥзем докладъёсынызы тодматӥзы. Процесс судебный по ложному обвинению крестьян-удмуртов из Старого Мултана послужил причиной обострения межнациональных отношений в те дни. 1892-тӥ арын Вуж Мултан гуртысь удмуртъёсты адямиез курбон сётонэн янгыше уськытӥзы, 10 муртэ пытсэт сьӧры келязы. Мултан уж ньыль арлэсь кема кыстӥськиз. Соку удмуртъёс понна дурбасьтӥз Владимир Короленко. Чапак Короленко сярысь, удмуртъёс понна йӧскалык герой луэмез сярысь туннэ вераськиз Василий Ванюшев. Улэп дыръяз но солы телеграммаен но ӟечкылазы. Собере кыл сётӥзы солэсь ужъёссэ поттылыны. Собере верасько со сярысь, кызьы Вуж Мултан гуртысь колхозникъёс люкаськыса шуо: «Давайте гуртмес Короленко село шуса нималомы». История тодосъя доктор Надежда Шутова трос аръёс ӵоже удмурт вӧсьёс сярысь эскеронъёс нуэ. Туннэ но со конференциын удмурт калыклэн курбон сётон йылолэныз тодматӥз. Та дыръёсы, ку луиз Мултанское дело, соку удмуртъёс ведь уже вал христианизировать каремын. Просто вашкала вӧсьсэс воксё их сразу куштыны ӧз быгатэ. Удмуртъёс вӧсясько вал только пудо-животэз вандыса, либо ӵӧжъёсты, ӟазегъёсты. Мултан ужлы сӥзем огъяросси конференциын «Удмуртия» телеканалэн быдэстэм фильмез возьматӥзы. Та ужрад вить арлы быдэ ортче. Солэн кулэлыкез бадӟым, огкылысь пусъё радъясьёс. Быдэс республикалэн, быдэс удмурт калыклэн вунэтонтэм ужез, мон озьы малпасько. Соку, 125 ар ортчемлэсь азьло, удмуртъёсыз ӧз ке быгатысалзы утьыны, ми ум тодӥське, мар луысал туннэ нуналлы. Конференция ӵуказе азьланьтӥськоз Кизнер ёросысь Короленко черкогуртын. Отысь черкын литургия ортчоз, бӧрысь черк котырын Мултан уж йылпумъяськем дырысен 125 ар тырмонлы сӥзем писпу аллея мерттозы. Озьы ик куноос Вуж Мултан музейын но пыралозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Трос нылпиё секыт югдуре шедем семьяосысь удмурт пиналъёс понна «Тулкым» лагерь ужа. Туэ со укмысэтӥ сменазэ усьтӥз. Отчы 15 ёросъёсысь 40 нылъёс но пиос люкаськизы. Со потэ туж шуг, кажется, но ми али тыршом тӥледлы на простых словах валэктыны, мар со сыӵе, и кызьы со ужа, и малы со кулэ. Максим Агафонов пиналъёслы валэктэ, мар со экспозиция, диафрагма, выдержка. «Тулкым» лагерьысь туспуктон отрядын дышетсконзы ортче, теория сяна, котькуд нунал практика но. Туннэ тани ми домашкамес сдатьтӥм: фотографировать природу, красиво фокусировать. Пӧрмиз-а телефонэн? Телефонэн первый. Пӧрмиз. Монэ кыске фотографировать тынэ гинэ больше отсы. Покчи туспуктӥсьёслэн ужъёссы «Элькун» газетэ печатласькозы. Озьы ик соослэн туспуктэмъёсынызы 100 открыткаос поттэмын луозы. Нош суредаськон отрядысь пиналъёслэн удмурт шӧмо быдэстэм ужъёссэс кружкаос вылэ пуктозы. Туэ «Тулкым» лагерьын оглом куать ӧръя ужзы мынэ. Татын 15 ёросъёсысь 40 нылпиос шутэтско, визьнод басьто. Со сяна, лагерьын гуртысь потэм тодмо-адӟем карымон адямиосын пумиськонъёс нуналлы быдэ радъяло. Ужъёсмы, емышъёсмы милям туэ туж луозы тунсыко, малы ке шуоно, видеоискусство отряд, туэ потэ клип Богданлэн Анфиногенов. Хореографиос пукто туж секыт удмурт народный эктонъёс. То есть ньыль эктонъёс но, а нылпиосмы милям непрофессиональные, то есть отбор ортчемын ӧвӧл тоже сыӵе. Нош фольклор отрядысь усточиос ӝыт пукон удмурт йылолэз возьматыны дасяло. Сначала вообще вникаем, мар со сыӵе вообще фольклор нылпиослы. Сэре уже там отысь соос лыктонэз, этот, эктонъёс, кырӟанъёс. Алексей Осотов «Тулкым» лагерьын куатетӥ арзэ. Нырысь пинал сямен пыриськиз, бӧрысь вожатой луиз. Нош туэ нырысьсэ ӧнерчиен ассэ эскере. Визьноданы, шонер сюрес бырйыны юрттыны, улонын асьсэды шедьтыны, ас кужымзылы оскон пыӵатыны «Тулкым» лагерьлэн валтӥсь ужпумъёсыз луо. Тӥни та лагерьын нырысьсэ, мыным татын туж кельше, татын сыӵе умой адямиоссы, соос ваньзы юртто. Мар ке но уг быгатӥськы ке, тыныд соос юрттозы. «Тулкым» мон понна со семья. Со ваньмыз. Татын эшъёс, татын юрттӥсь адямиос, татын валась адямиос. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Гидрометцентрысь ӧнерчиос верало, шутэтскон нуналъёсы музъем вылэ кын усьыны быгатоз. Ӧнерчиос сое Арктика палась вуись омырен герӟало. Солы луыса температура но кулэсмоз. Уин термометръёс 2–7 градус возьматозы, уйпал ёросъёсын 0–2 градус. Но куд-ог интыосын музъем вылын 1 градусозь кынтыны но быгатоз. Но нуназе шуныт 15–20 градус. Озьы ик чакламъёсъя, вуись кӧснунал но арня шундо куазен шумпоттозы на. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматомы дышем дыре. Ӟеч луэ.